Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da a yuu ya, a dei ya, efu Gadu gi u en, da u e kon anga yu anga wan programa di u e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. Mi e sende wan odi gi ala den gaaman fu den liba liba. Kabiten, ede kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi, uman anga man. Soseefi den Ingii baala fu u tu, anga ala den bigi ede, den gaaman fu den, den kabiten fu den, odi, odi, odi. Ala sama di lasi wan sama fu den, a nái kaba gi wi. Gaan dyumadye, poti a ede, ana a i mindii ede, bali kee. Ya mu abi toobi fu kee. Den taki manengee nái kee, a ná tuu. Te a miti yu, mi di sidon ya sabi. Kee mi e puu, kee a buduufu puu. Ma sabi taki a libi mu go doo. Aluwasi fa a taawan gwe kaba, san u mu du? Tyai yu ede kon na a wan, lesipeki fu tyai en go na en laste losutu peesi. Ala den sama di siki, mi e breiti, te mi taki breiti, mi e breiti fu u sa opo kon taampu tapu u futu baka fu kon wooko anga u. Enke fa u gwenti, daarom meke mi e taki mi e breiti. Te i siki, i mu opo. Ala den sama di e aliki aluwasi sowtu kondee den de, wan de lai, wan o kai ini, bika fu bigin, wan o kaba. Odi, odi, odi. Arkiman, yali mofu e kon. U mu suku moni gi den uman fu den bai sani, a kasi, den moi uwii. Eeye, go suku a moni baa, aluwasi pe yu o fende, ma ya mu go fufuu ye. Ofu ya mu go leni sama moni baka yali, da ya mu pai den, ya man pai en januari. Ma meke moiti fu u sa, aluwasi fa a kondee, a taanga o, ma meke u meke moiti fu u sa fende wan sani gi den uman fu den pasa yali. Arkiman, son leisi den e taki i go suku sani. A wiki di pasa, mi be taki u wan sani. Ma wan baala bel mi, te mi e taki baala, ná gaansama, a kan de yonkuu yonkuuman tu, bel mi taki, yu e taki fu den man, den uman namo, taki a den uman wawan mi e denki, want a den uman yu e poti a ini a spotlight. Nono, wan gezin, wan osu, wan manengee mu de. Na a manengee, ne en na a ede. Dus fa mi e taki fu den uman e taki anga den pikin, nee, omdat mi nanga a mma kweki mi, a di mi abi 18 jaar fosi mi kon sabi mi papa, ma ne en no be wani, ma na a goontapu tan so. A be fika kon a foto, u fika a tapu sei, later u go kon na a uman kondee. Dus a be sa wani, ma nownow, efu wan man nái solugu en pikin, a wani a á wani, internet i sa meke moni paati. Towe go, en den uman sama, mi e taigi u, mi e bali u, u á mu taki, nee, u á wani a man solugu a pikin. Nee, yu ati boon na a man. Yu ati á boon na a man, na a mma, yu ati á boon a den pikin. Dus gi a pikin, gi a man a kans, meke a solugu den pikin, pikin frow. Efu yu wawan taki yu e solugu den pikin, a pina yu de, di i si den pikin kon bigi, yu o wani sabi den dda. A mi e taigi i. Dus aliki ye san mi e taki, mi howpu taki i teke. Den man, mi e poli u, useefi mu de tu. Ná fika mi fika u, noiti mi sa fika u, bika miseefi a manengee, mi si wan lo manengee, fa den e du nownow. A sani kon verander, wan lo manengee e yeepi anga den pikin. Leti enke fa u be e yeepi a fosi, a so u e yeepi go doo. Papa, papa, papa mu de. Arkiman, mi be taigi u taki wan mma be bel mi, taki a dda nái feleini en. We, a mma de suku sani. Wan dda bel mi taki, a taigi mi taki, ná feleini den uman nái feleini den. Ná den man nái wani feleini. Ma den mma, fa i si den pasa wan yali go anda, den fa i si yu anga den o bigin, den didon gi gundun enke sawtu saka, enke lutu bon, den nái beweeg. Den nái beweeg, fa i si yu o proberi, da en ede e ati en, da en futu e ati en, da yu e poti en futu a tapu, da en dyonku e ati en. Dus ná den man wawan a de. A taki i mu taki en, bika di a uman be sende i be taki, taigi den taki, te u wani feleini den uman, den nái werk mee, den e didon gundun enke sawtu saka. Neks den nái du, da e ati den, baka e ati den, noso e ati den, disi e ati den, ala peesi e ati den. Dus ná den wawan abi a fowtu baa. Dus leti enke fa a mma be gi mi a bosikopu, mi be taigi u. A so mi taigi u du fu a dda tu, u e taki den dda taki u e didon enke sawtu saka gindin, u á e beweigi. Arkiman, fa wi de ya, dan i mu sabi san yu o taki. En a sani, te i nái fusutan wan sani, ne di i go a wan peesi, nái fusutan wan taal, i mu akisi sama meke den taigi yu. Arkiman, fa u de a internaat, te i be de a internaat ofu a sikoo, da te den Yampaneisi boi ofu wan taa rasi o leli i wan taal, da na a moo tyobo sani a o leli i. A be miti mi. Wan Yampaneisi boi taki, te mi si wan Yampaneisi, a so mi mu bali. Na odi mi e gi en. We, di mi si wan moi Yampaneisi uman a Mongo, ne mi bali. Mi á o taigi u san mi bali, mi bali gi en. Da mi denki a o taki baka. We, san a sende en gi mi a mi mma, ye. A later mi kon yee, fusutan taki a sani di mi taki de, na wan belediging. A be de taki mi wani go a i fu wan kwaliki. I si, a so mi bali a ini Yampaneisi, taki mi wani go a i fu wan kwaliki. We, da a Yampaneisi boi taki te mi si a uman, a so mi mu bali, dati wani taki, da a ini Yampaneisi dati taki a wan moi uman. Fanafu a dei de, mi taki te mi á sabi wan sani mi á o taki. Da mi e denki, taa dei ya, u be a wan peesi u de, ne wan boi kon a u, ne a taki, boi, mi miti wantu kondreman fi yu. Omdat fa i si den de ya, den nái sabi, ala sama a busikondee gi den. U ala wan busikondee, ma ala sama a Dyuka, so den e si. Terwijl a wantu Saamaka dame a miti. Ne mi á sabi san a taigi den dame. Ne a dame taki, luku fa i mofu gei londo. Ne di a kon, ne a taigi u taki, boi, mi miti wantu busikondee dame, den taki mi mofu moi leki londo. Mi taki, oo, piimisi fu u, mi taki, oo, a so den taigi i. A taki, ya, mi taki, oké, dan is goed. Efu i fii taki a londo i mofu moi, den gafa i, da a bun, mi á taigi en seefi san na a betekenis fu a sani de. Mi lafu, mi fika a ini en don. Arkiman, da yu á mu meke enke a miti enke a papa ya. Omdat a papa go a wan kondee, ne den e singi wan singi, a de ape e naki ana, a á sabi taki na mesaandi den e mesaandi, of alwasi den e mesaandi, na taa sani den e singi, a de ape e naki ana. A daarom meke mi e leri wi taki te i á e fusutan wan sani, ná lafu. Da a boi de, a sani di a dame taigi en de, a á fusutan, a kon gafa taki den gafa en mofu, terwijl ná gafa ai gafa. Ma mi fika a ini en don, mi á wani taigi en. Arkiman, fa u de ya, i mu si bun, i mu yee bun, ma i mu taki weinig. Arkiman, mofu di i e si ya, i mu sabi san yu o taki anga i mofu. Di Gadu meke libisama, a meke den anga tu mofu. A tu mofu Gadu be meke sama. A meke wan yesi, ma na tu mofu sama be abi. Libisama be abi wan ain namo. A be de leti a i fesi ede, wan ain. Dus a wan ain be abi. Daarom meke te busikondee taki tu mofu gon, ai gwe moo fara. A tu mofu u be abi. Neen mofu e lei gi den taawan, e du sani anga den taawan, ai lei. Meke beina den taawan ná abi losutu, mofu e lei gi den. Mofu e lei, mofu e taki fosi a si. Ne den taawan ya, ne den go a Gadu. Ne den taki: Gadu, u weli. Enke fa i meke u, ala u de wan wan, ma na mofu abi tu. Gadu, u á man moo, den e kii wi. Ne Gadu taki: Okei. Ne Gadu gi sama tu ain. Dati wani taki tu ain. Tu yesi. Ne a taki: Mofu, mi o puu wan fu den gi i. Ná o gi i tu moo, mi o gi i wan. I mu si bun, i mu yee bun, ma i mu taki weinig. I mu si bun, luku bun, a dati meke Gadu gi i tu ain. Gadu gi i tu yesi fi i yee bun, ma a gi i wan mofu namo fi i taki. Arkiman, bepaalde sama ya, ai taki wara enke den tei wisiman a tetei. Prrr, ala saasi, prrr, pa, pa, pa. Ai ligei. A so den be e ligei. Te, ne Baa Anainsi taigi Babun, bika fa Babun de ya a doti a be e waka, taki: Babun, wan lei ati moo soo. Babun lafu. Anainsi, altijd i de anga den sani fi i. Fa lei o ati moo soo? A lei di i e lei gi sama ya, yu á e si en. Yu á e si en, ma a soo i e si en, i e deesi en, son leisi i e deesi en te i futu koti a betee. A no kan. Lei noiti kan ati moo soo. Ne Baala Anainsi taki: We, a bun. Di na soo ati moo lei, da meke u fika en de. Ne baa Anainsi go, ne a taki: Sa Weno? U sabi taki a uman fu baala Anainsi, a Sa Weno. Baka wan switi dokun gi mi. Namo Sa Weno baka a dokun. A baka a dokun te a sete. Ne a langa gi Anainsi. A taki: San yo du anga a dokun? A taki: Tan pii. A di baa Tigi, gaan baa. A di Anainsi si baa Tigi, ne a bigin nyan a kuku di Weno be gi en, e leki mofu, mila, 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 to. Ne a taki, baa Tigi: Anainsi, san i fende baka de so e nyan so? Ne Anainsi taki: We, i sabi taki a uman fu mi e boli switi, a wan switi kuku a baka gi mi ya so. Ma na kuku? A taki: Na kuku a koli mi e koli, na babun kaka mi e nyan. Babun kaka, a tyobo babun tingi. A taki: Na tuu ya, ya fende bun kaka fu babun? Baa gaan baa Tigi taki: Meke mi tesi. A booko gi en, a tesi, a taki: Anainsi, gi mi wan pisi moo. A booko, a taki: A sani ya na babun kaka? A taki: Ho. Na babun kaka. Ya si babun pasa ya no? Baa Tigi taki: Ai. A taki: A so ne taki a baka kaka en gi mi, a babun kaka switi so. Tigi taki: Mama, mi dede. A lon kaba, warra. Ai suku babun. A taki: Babun, fa? A taki: Gaan baa, mi de, i sabi taki a man a kownu fu a busi. A taki: O kon ye. Fa i si a go, a kisi en paa. A taki: A kaka di i kaka gi Anainsi, nku ya, a so ne kaba nyan, kaka en gi mi. Babun taki: Ma sowtu kaka? A taki: Na, i denki a sipowtu mi e meke? I mu kaka. Babun taki, a taki: I mu kaka. Fra, babun kaka. Anainsi tesi, a taki, Tigi, a taki: No meke grap anga mi. A ná a sani ya i kaka gi Anainsi? A sani ya ne i kaka gi Anainsi, a grap ye meke? We, babun kaka. A taki: Kaka go. Baa, bigi, a taki: Mi o kwinsi i bee, booko i bee. Babun kaka te ai kaka buulu. Taki: Oho, da fa mi o du? O kai, ne babun denki. A taki: Losi mi, mi o kaka a kaka now. A taki: Mi o losi, yo kaka en? A taki: Ya. Fa i si a losi en, babun pina pina gwe a tapu. Bika babun a doti a be e waka. Tigi taki: Na anda yo tan. Solanga i kon a doti ya, ya kaka a kaka gi mi, a bon tapu yo tan. Ne di den waka miti, babun miti Anainsi, Anainsi akisi en taki: Oho, san poti yu a tapu anda? A taki: Na a lei di i lei gi mi, ne en poti mi a tapu ya. Anainsi, ya lei ye, lei moo ati so, bika wan soo i sa deesi en. Ma te den lei gi i, son lei den e lei gi i ya, a fu te yu á de ya moo, toku a nen den e tyai en gwe. Taki i du a sani tuu, ya lei. Arkiman, a moraal fu a verhaal ya, i mofu mu sabi san yu e taki. Ná ala sani i mu taki anga i mofu, mofu e tyai dede, mofu e tyai libi. Wan bon, efu ala sama e gafa a bon de, a bon e dede, libisama mofu di yu e si ya. A daarom meke te yu e, i mu sabi san yo taigi i pikin. Noiti i mu luku i pikin da i taigi en taki a pikin ya, i ná o toon ná wan sani a goontapu. A pikin ya, a go di e go e kon ya, neks yu o du. Pikin, i don. I don. Efu i taigi i pikin taki i pikin don, ma den be e taki kaa taki a don, da a pikin de o taki o. Efu ala sama be e taki mi don, mi á man be e biibi, ma di mi eigi mma taigi mi taki mi don, da mi don tuu. Sabi san, libisama taa a mu si wan sani, solanga a si wan sani kele a mu taki. Arkiman, san na probleem? U nái arki, u nái luku, u e taki. Onderzoek soi taki fu u losi wan probleem op, 99 procent i mu aliki bun. Daarom meke te fu cliënt kon a mi, da yu o si taki mi e wai ala sani go, mi e luku a ini ai, u e taki. Arkiman, i mu meke a sama e taki. Ma u nái yee, u e dyompo, u e ligei fosi a sama kaba taki. U denki u e bigin leisi kaa taki san a o taki, u e bigin, u opo tyakaa. U opo tyakaa enke a dyidya. U á wani sabi san a sama e taki. U á wani fusutan san ai taki. U e falen aan. U e falen aan. Bika u denki taki u meke gi a sama aka. Somen libi e poli ya na communicatie. Arki. Yee. Luku, da i taki weinig. A dati meke Gadu gi wan mofu. A tu be de, ma na wan. Somen wan fu wi, u go a makiti 2020, na minister, na assemblee, na dikitoo, na disi. Arkiman, ma a yali ya na a laatste yali di i sidon enke minister ofu assembleeleden. Somen wan fu wi ná o kon moo. A vlucht fu 5 yali di i be stap a ini, di i fee gwe a tapu, lontu goontapu, ai 5 yali langa i sidon. 5 yali langa, kande noiti i miti sama. 5 yali langa, kande den sama fi i di i be fika a baka ya, noiti i anga den taki. 5 yali langa, fu a paamisi di i be meke anga den gaaman, den kabiten, den basiya. 5 yali langa. Ma a yuu doo, i be abi wan singi e singi taki: "Is uw paspoort getekend, o mens." Gadu, Yesus de na a portu e wakiti yu fu gwe a ini a foto. Is uw paspoort getekend, o mens. Somen wan fu u ya, mi wani akisi wi efu u paspoort teken, bika wi o go baka na a volk. A paspoort fi i teken fu gwe a ini a libi makandaa enke fa i be gwenti baka, fu den accepteer yu. Somen wan fu wi ya, wi á be sabi sama moo. Somen wan fu wi ya, u be e du, u be e ligei. Somen wan fu wi ya, na anga sirene u be e rei. Ma a moment doo, di somen wan fu u ná o kon moo. Somen wan fu wi ná o kon moo. U be fende a kansi fu du sani ala den yali di u be sidon de. Ma a di yu o gwe, ná ini yu o de, ma na san i wooko di i fika a baka, a dati o de. A dati o sikiifi geschiedenis, ma yu seefi baka omen, fosi i denki den feegete yu, ma san den ná o feegete na den sani di i be e du. Te den poti a wegi, sowtu sei ai go. Te den poti a wegi, sowtu sei ai go. Bika i be kisi a kansi. Yu o go daai baka go a den libisama mindii. Somen wan fu wi, noiti u telefon, u be kenki u telefon. Noiti libisama be miti wi, u be de boven Eiffeltoren, bika u be fee, 5 yali langa u fee. Ma dadelijk, over 5 mun, da a plane o lande. Da a o lande na a grens, fu i gwe baka, somen wan fu u o komoto, bika zeker fu wi, somen wan fu u ná o kon noiti moo. Yu o stap uit. Leti enke fa i be stap in, bika ala sani abi wan bigin anga wan kaba, yu o stap. Ei, paspoort teken fi i go, go a den sama baka, taigi en taki mi doo. Somen wan fu wi, wi á be sabi sama moo. Somen wan fu wi noiti u du sani. San i du? Da san i du gi busikondee? Di i be de ape, san i du? Nei. Da i e akisi yuseefi taki san i du. Arkiman, makiti switi. Makiti switi. Den pootisama fu binnenland di i be beloof den, te i go taki yu o du sani gi den. Den bee uman di den no be abi sani fu nyan, di i be taki yu o du sani gi den. A kabiten di sani fi en no be man regel, fu a be kisi en moni, i be taigi den taki di yu o go, yu o membee den. Bika yu e go na pe makiti e meke. Yu e go a pe sani e du. Arkiman, mi kan taigi yu. Mi kan taigi yu taki di yu de nownow, a kans weinig. A fika ete 5 mun. 5 kilometer ape a plane o fee, da a o lande. Da i kaba. Te a buku o opo, san sikiifi a ini a buku, den bun di i be du, anga den ogii sani di i du, sowtu wan a wegi o naki go. Arkiman, da mi e denki di mi be de a Staatsolie. Arkiman, wan handtekening fu mi kan verander omen sani. San na handtekening de? Te wan sani be booko, da mi be teken wan zekere bedrag te anga wan, da a sani be go bai, da a pompu e go bai, da u poti a onderdeel de, da a pompu e pompu a oli, da u fende e seli, da Staatsolie e meke moni. Somen wan fu wi poti u handtekening tapu stuk. Somen wan fu wi poti u handtekening gi sani san u du, ma baka baka pikin fu busikondee o fende en. I sidon de, i teken goon pampila, i teke i moni. I teken goon pampila gi taa sama, i teke i moni. A sama di be abi a doti de, i vernietig en anga en gezin, i vernietig en anga en pikin fu pikin, den ná abi en moo. I handtekening. A handtekening fi i de tyai dede anga libi. Sowtu wan du fi yu tyai? A tyai libi ofu a tyai dede? A tyai libi, alikiman, ofu a tyai dede, di i be go e go a den sama, e nyan baami anga den, e diingi wataa anga den, e siibi na den wan bedi tapu anga den, e tyai den a tapu bee, na den weensei pasi i be sa figi gi den. A yuu e doo, di a plein o lande. Baka feifi mun da a o lande. Da i musu komoto, somen wan fu u o komoto di ná o go moo. Somen wan fu wi na a laatste leisi. Onomkeerbaar proces. A proces di ná o kon moo. Ma san i be du? San i du? O sikiifi a baka. Gi i pikin, gi i pikin fu pikin. Ma fosi i denki, a samenleving o feegete yu. Bika ala sani di de ya na tu wan syatu pisiten. A makiti di i be abi, i ná o abi en moo. A boomiki di den be e tyai kon gi i ala dei, i ná o abi en moo. A secretaresse di i be e baasa ala dei, i ná o abi en moo. Den sani di i be sa du anga sama di i be de a makiti, solanga wan uman no didon gi i, i ná o gi en wooko, i ná o abi en moo. Yu o daai kon baka enke mi. Yu o daai kon baka enke mi, mi anga yu o de a wan. Ma na now yu o luku fu den taawan. A now yu o luku fu a buurvrouw de, a now yu o luku fu a buurman de, a now yu o luku fu a zuster de. A de gi yu. Meke u e gi en. Maar is uw paspoort getekend, o mens? Wi o go aliki wan poku, da wi e kon a i baka. U go diingi wan mofu wataa, teke posisi, bika sani de fu taki. Politiki ta pati u poi. U kon na wan. Seulement u kon na wan. U kon na wan. Olibi kuma famii. U da famii. Na ete u kon na wan. U kon na wan. Ati bonu ta pati u poi. U kon na wan. Kobo libi kuma famii. U kon na wan. Na u o si wan kenki fu u se. I abi u meni nenge. Boto nenge, i abi busi nenge. So many nenge, i abi nenge nenge. San i si de seefi moo nenge. Wi si yu a sama kasama, yu a wan nenge. Wi si yu a Ndyuka sama, yu a wan nenge. Wi si yu a Parama, yu a wan nenge. Sowtu nenge na moo hei nenge. Ee, u be sabi fa den puu se nenge. Nenge na be o de ta feti nenge. Nenge be o be a lobi nenge. U be o libi ta yu tu da nenge. Baka u kon na wan, u kon na wan. Politiki ta pati u poi. U kon na wan, seulement u kon na wan. U kon na wan. Olibi kuma famii. U da famii. Na ete u kon na wan. U kon na wan. Ati bonu ta pati u poi. U kon na wan. Kobo libi kuma famii. U kon na wan. Na u o si wan kenki fu u se. Pasa, eh, u ga sembe bida safwe, nde famii, makanda de tan fliyo. No moli bi kuise. Kofi ka pati be, eh, u nai fende wiri neno, eh, na swaki we swaki gwe, eh, kande u nai dyenso. Mba mi ke basa, mba sam so tu. Kon meke u libi a lobi. Wala mala na wan nenge. Eh, papi u kon na wan, u kon na wan. Politiki ta pati u poi. U kon na wan, so na wan u kon na wan. U kon na wan. Oli bi kuma famii, u da famii. Na yende u kon na wan. U kon na wan. Haki bonu ta pati u poi. U kon na wan. Kobo libi kuma famii. U kon na wan. Na osi wan kenki fu se. Arkiman, den dei ya, da a president fu a Saanan kondee ya taki wan sani. Arkiman, daarom meke u mu e arki fini. Son leisi a ini a taki di u e taki, u nái aliki. A taki, mi di de ya, te mi be e taigi u taki san o kon miti wi, da u be e bereken taki san a boi de e taki, san a man de e taki, a zomaar. Arkiman, a sani di e kon miti wi nownow ye, na leti enke di Noa be e meke a ark. Di Gadu taigi en taki a mu meke wan ark. Ai meke a ark, da den sama e lafu, den nái fusutan. Taki san a man e meke te enke a goontapu sungu, a wantu sama nomo be kan red. A dati e kon miti wi. U e ha ha, u e he he, u e de a ini a gaan poolo, ma u no si san e miti wi. A dyani boloketi. A dyani boloketi, a hunumbo. Arkiman, a president fu a kondee ya taki wan sani, wan san mi be bevestig kaba, mi be taigi u taki mi go a India, den Hindustani baala, a doti na den sa dede fu doti. I kan meke ala grap anga den, ma yu á mu go a den doti. A president taki en laas, taki i kan du a sani di be fe ya pe i no e leide na osu sani ya, te i go ne en doti. Te i go ne en doti. Arkiman, a doti di u e de dya, ne en o de u osu. Omdat u e onderschat en. Ma den sama di e beli, na doti o de a yu osu fu tego. Te yu abi a doti, da yu abi. Arkiman, da mi e akisi busikondee, a taki den taawan á mu go a den doti fu u. Arkiman, ma u mu luku fu den e kon a du fu wi. Arkiman, busikondee, a man ya na u gi en zuurstof. Ne i kan taki san i wani, na busikondee meke Chandrikapersad Santokhi toon president. Ala makti den be abi kaba, ma na disi den be e suku. Arkiman, mi kan taigi yu taki a tactiek di den man e pasi, na wan ingraven tactiek. Te yu e voer oorlog, den e graaf in. Gwe a doti, verdedig denseefi. Na busikondee gi den a makti. Dus u kan taki san u wani, ala san e pasa ya, busikondee abi a finga a ini. A man taki u no mu go ne en doti. Di den lei, den sama fi en, te den fende wan pisi doti, u á mu go ne en, ma den e kon a du fu wi. Arkiman, busikondee sama, busikondee doti, grondrechten leti seeka kaba. A seeka kaba. Nownow na 2 omen hectare i kan poti go a eigendom. Da a o yeepi den. Da san u e du, da wi sidon di sidon de, da u e yeepi den ete, meke den e teke doti e puu a busikondee sama ana. We teken a minister. Minister, mi kan taigi yu wan sani tide, taki i mu luku bun anga i posisi. I mu luku bun di i ná o de aan de macht moo. Ala na minister fu grontu, ala den busikondee baala, sisa fu mi, di de aan de macht, mi e arki wi, mi e begi wi, taki u mu sabi san u e du fu tamaa u ná a spijt fi en. Arkiman, pe busikondee leti de, pe busikondee doti seeka. A man e taki i no mu go a du fu den, ma den sa kon a du fu wi. Arkiman, daaliki u ná a doti moo. Daaliki u ná a doti moo, u ná a neks moo. Da wi nái si, u beendi makti, sani, disi, dati, da u e luku, u nái si, u beendi, ma na u gi a man ya makti fu a sidon toon president. Dus u kan taki san i wani, wan poku be e pee taki i go a Soolan, i á teke toku i teke. Dus u ná a fu komoto a ini, u ná a fu, na wi na busi, omdat na busikondee poti en. Sondee busikondee makti, a man ya no be kan toon president. A daarom meke mi e luku taki te i luku, da na altijd na busikondee namo. Altijd. We, te mi e taki sani, mi nái taki zomaar. Busikondee buulu mu lon fu seti go kondee. Busikondee buulu mu lon fu sama go a posisi. Ma busikondee buulu nái lon fu seeka busikondee. Busikondee buulu nái lon fu busikondee mi abi en moo bun. Busikondee buulu nái lon fu u kan abi en makkelijk. Busikondee buulu nái lon fu u sa abi rechter. Busikondee buulu nái lon fu u abi procureur-generaal. Busikondee buulu nái lon fu u abi gaan wenki. Busikondee buulu nái lon fu u abi gaan busverbinding. Busikondee buulu nái lon fu den gaansama, den kabiten, anga den basiya, anga den gaanman toon ambtenaar. Dati te den doo sikisi, den e kisi pensioen. Busikondee buulu nái lon fu dati. Busikondee buulu e lon fu seeka taa sama. Busikondee buulu e lon fu te taa sama libi. Busikondee buulu e lon fu poti sama president, da den seefi sama de e kon pina wi. A dati busikondee buulu e lon. Dus efu u denki taki u á de a ini fa a kondee de ya nownow, u á de a ini, u de a ini. U de a ini. U kweki en te a toon a hunubo, u kweki en te a toon a dyani boloketi. Da i no mu kon leki mi taki i no de a ini. I no mu kon leki mi taki i no de a ini. Da i kan du san i wani, i kan lon go, da i ede dyompo koprol, du sani, u de, na busikondee poti en. Daarom, mi akisi wi, mi akisi wi, mi akisi wi taki ala den biibi, ala den sani di u be abi, den di u be leli, taki u o yeepi busikondee. Arkiman, Businengee feyanti a nengee. Te mi be e kweki pikin foo anga pikolet, mi be e kisi pikolet. Da taa sama du fu den, arkiman, mi e taigi yu yee. Kande u e lafu. Baka 2025, u ná abi makiti moo. Omdat i mu e luku, den e settle denseefi poti na ala posisi. Den e settle seeka denseefi poti na ala posisi. Da te den man disi e taki pe wi no de, pe busikondee no de, i denki a lobi den lobi yu? Politiek den no lobi yu. Den be kai baby met R. Omdat taa fasi no de, taa mogelijkheid no de, ne den meke den e pee enke den lobi yu. Ma te i de ape, efu i ná abi a tactiek, efu i ná abi a inzicht fu pee a bal, fa a bal e pee, da altijd yu o de lasiman. U e hori useefi bezig, u e feti anga useefi, u e hori useefi bezig anga taa sani, da den man e boro wan ondoo sege, den e nyan u. U denki u tanpu ete, ma dadelijk u o kai enke baana bon, bika ati fu u den nyan en. Da efi yu á luku bun, da busikondee seefi e de a ini, e ondersteun. Busikondee seefi e de a ini, e teke wet fu vernietig den eigi binnenland. Te den assemblee mu taki, da den mofu laki. Den mofu laki enke mataki. Den nái taki. Den nái kon op. Want i denki taki di yu o kon op ya o nyan moo. I denki taki di yu o kon op ya o fende makiti moo. Ma leti enke fa mi taigi, ete feifi mun da a plein o land. Ete feifi mun da a plein o land, da u o si sama anga sama o daai go bai, o teke wan nyun ticket. Ofu sama paspoort teken fu go toon borgu baka enke fa i be de. Busikondee, u mu denki useefi, u mu sabi san u e du. U mu sabi san u e du, bika den ten di e kon miti u ná lawlaw ten. Te mi kon sidon ya e kon taki, ala sani mi no man taki. Ala sani, want fa mi de ya, bepaalde posisi i abi. A daarom meke te i de aan de macht, bepaalde sani ya mu du. Fa mi de ya, enke afukati ya mi no kan go dungu a sitaati, a dungu afukati yu o kai mi. Dus so i abi wan posisi, taa sama o gwe lok yu. Ma i mu sabi taki a posisi di mi de, mi no man go libi so moo. Efu i wani libi so, da i fika a posisi, da i go du enke fa i be e libi. Ma bepaalde posisi, na minister, na disi, na president, na vicepresident, i no man libi enke fa i be e libi moo. I no man taki bepaalde sani moo. U mu holi rekening anga dati. I mu holi rekening anga dati taki bepaalde libi di mi be e libi, mi no man libi en moo, bika mi abi wan taa posisi. Ná gudu, ná geweldig yeepi, ma na a wet gi yu a posisi de, da i mu gedraag yu. Alwasi taa sama e lok yu, i mu sabi fa. Wan man be taigi mi, wan beste speler fu Robinhood. A taki te Robinhood anga Transvaal be e pee, te a pee taanga, da ai lok taa man fu kisi rode kaart, fu a pee sa weinig. Ala den sani de tactiek tu. I no kan go lei yu a keli tapu wan bepaalde sani. I no kan go, i no kan lagi i niveau. I mu holi rekening, holi i niveau hei. Holi i niveau hei, a daarom meke mi taigi taki busikondee u mu sabi san u e du. U yeepi sama kaa, anga san u e yeepi busikondee? U yeepi sama kaba, omen busikondee u yeepi, omen busikondee u gi zuurstof. Te pingo e lon, na a wan se den e lon go. Ma te u no mu de enke pingo, da pakila de a ini u. E na pakila de a ini u. Wan toli be e taki, wan man be kii bofo. A wan bofo a kii. Ne a kai go ne en mati. Ne a taki: "Mati, mi kii sama, kon yeepi mi. Mi kii sama, kon yeepi mi." Ne a mati fi en taigi taki: "No, mi no man yeepi yu, go a i baala, bika a sama i kii." Da a mati de, na en anga en be e nyan. Ne en na be moo bun mati. A baala, a á be e si en enke noti, a á be e si en na ain. Ne di a go ne en baala taki: "Mi baala, mi kii sama, kon yeepi mi." A baala á luku taki a á be e gi en, te a be e kii sitimofu. Ne a baala opo, ne a gwe anga en. Di den doo, a taki: "Baala, ná sama mi kii, a bofo mi kii, ma mi be wani luku sama e meen anga mi." Busikondee tan busikondee. Busikondee tan busikondee, daarom meke i no mu kon leg mi uit. Ma di busikondee de busikondee kaba, da i mu, omdat busikondee ati safu gi yu, omdat i sabi taki busikondee, den ná o towe yu, da yu e pina wi. I no mu luku dati, da yu e pina wi. Meke u sabi. Meke u opo. En meke u luku. En meke u sabi taki i kan taki san i wani, ma a man di sidon nownow a makiti, na busikondee poti en a makiti. Dus a e go ofu a ná e go, i de a ini. Alikiman, mi kon a u baka. Alikiman, fa u de ya, san a sama sabi, i mu gi en a gaandi. Alikiman, fa u de ya, ne u e taki baka kwaka na Pamaka. Alikiman, lesipeki, solugu na bilo. Alikiman, te u taki piisii fu kondee, na a Yuma Kondee, fa a Yuma Kondee de ape, ne i tyai man go de, den e poolo anga en te, yu o denki a wani den wani i man, ofu den wani i uman, ne i na a poolo. A Yuma Kondee, a poolo kondee. Te u taki goon, taanga wookoman, taanga wookouman, alikiman, na u mofu, efi i sabi taki yu á man koti gaan goon, yu á man wooko goon, ná go a den uman fu alikiman, na u mofu, i bansa o kolo. Ofuso da i mu abi moni e pai. Ala sama abi den sani. Soseefi yu abi singiman anga peeman. Alikiman, wan singiman, yu e leli sani fi en. Te a e singi, yu e leli wan sani. Wan peeman na gbab, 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 gbab. Fu na dancehall, gbab, gbab, gbab. Wan, maar yu abi peeman anga singiman. A wan. Te i denki Tyotyo Pokina, Maa Wowi, Bigiten, Fonsye, Patra, Masanga 2000, Koloni, Dabaiba, Kenny B. Den man de na peeman plus singiman. Peeman plus singiman. Den baila. I si? Den man dati, Biliyese, Tumidei. Te den man de e singi, den man na singiman plus peeman. Ma da yu abi taawan, na peeman, den man de ná singiman. A peeman, i ná o leli furu fi en, na gbain, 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 te u sweti faa, na hee, hee. Ma yu abi weinig sama di tegelijk na singiman anga peeman. Den nen di mi kai gi u ya, den man ya, den sama ya, Marsha Joe, den sama de, Sister Min, Papa Yona, na peeman plus singiman. Yu e leli wan sani fu den. A soseefi, te u taki instrument, pee instrument, da yu á mu go a den Saamaka Cosmo Star, yu á o doo. Yu o wani, ma i ná o doo. Dati meke, dyalusu á mu de a ini a libi. Meke den pee, da u aliki. Papa Moses taki, a mi a dda, a mi sabi, meke mi taki, da yu aliki. A so, ala sama abi fi en. Meke u á dyalusu anga useefi. Te a taawan sabi a sani, a taa busikondee sabi a sani, meke u sorgu taki u ondersteun en. Du fu u ya ná o teke, a koni fu u a ná o teke. Ontiman ná e kii ontiman sitimofu. Ma fa mi de ya, mi e taki en namo, mi ná o go sitee go taki gelijk anga Moses. Papa Mo fu go sikiifi fositen sani anga papa, fa den e kai en, Pakosi. Ofu mi o go singi anga Kenny B. A sa e pee, da mi e yee. Meke san u abi, u tyai en kon miti na a wan. Ma no suku fu du san sama e du. Bika yu a uman. Gadu á gi en. Gadu gi i fi i, ma yu mu sorgu fu sabi san Gadu gi i fi i sa du en. Da dyalusu ná o de. Robi Amain anga en programa. Efu Gadu gi u en, taa wiki u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.